Bi cha Koo. Nka ti di ya mu fii ki kɔ timoor, bi ba bi Atebubu, bi ba bi Afram Plains, bi ba bi Accra, bi ba bi Eastern Region, bi ba bi Ashanti Region. So ti kɔ timoor pam. Ti ban san bɔ kpaam. Dɔkta, ye bi gbaa tibaa, m ga le ke maa bee ke taah lik ti nan kɔ ŋɔk Togo chee na, binib dak ke ti nyan, Bikpakpaan nyan Togo bee ni ye ke aa bi ŋeer bu mam na la. Aha. Dama ye le ga kini paapam le ke Bikpakpaan maa nyan Ghana, ke Bikpakpaan nyan Togo la. Bikpakpaan ka Ghana n ka bi cham dala pii bai. Bi nan ŋma ŋan gbann ni bu yaa. Ti ka hali ti nan ka Yaale, ti nan ka ti saa even Saŋ, ti nan bi ka ti saa even Wa. Dunwe a Wa, ti nan ka ki ti saa nima. Bikoom nan bi ka ki ti saa line kam ya. Nalerigu, Bikpakpaan nan ka nima. Nka bi cham piini ti. Tɔ bi cham nan piini ti ya, taa nan la itaan. N de nyi ni ka bi yi itaan ya. Tɔ bi nan joo itaan ni. Nka poon ni li jɔŋ. Ti mu kaa nyi kan ki yaa wei. Nka ti fii ki san ki cha. Bi ba nan dur limɔɔl n ki cha. Ki puur cha Togo. Tɔ, ni man cha ka bi nan ti ki Bikpakpaa nyan Togo. Ama ti nyan Ghana. Bi nan nan yɔr 1957 ya, Bikpakpaa ba nan gaari Togo. N ka ba bi Ghana, kaman a ti ki bi nan dum pam nan gaari Togo. Bi nan dim. Bi nan dim, ama bi ba nan koo ni Ghana. Har Bikabur ba nan fii ki dai Ghana. Because nan soo bu Bikabur dɔ. Bikabur ba nan pe nyan ni Togo, n ki dala kal Bikabur dɔ. Ni ma mo ke Bikpakpaa ma nan kar ma chee bi ba. Bikpakpaa ka nan kal bi chee ni ba. N ki rin cha ke a yoor ki ya ka di bɔm. Limɔɔl chee, limɔɔl agbaan, Bigbeem. Bigbeem mu, bi ba bi Togo, n ka bi ba bi Ghana. N ka Bikutukul, bi ba bi Ghana, n ka bi ba bi Togo. Bi kana. So, bi nan nan yɔr ya kɛn ka tɔkɔkɔ nan bɛ. U kan ya nan yɔr tɔkɔkɔ. Yoo. Timba, bi cha Koo, bi ba bi Togo, n ka ba bi Ghana. Bikoom ba bi Togo, n ka ba bi Ghana. Kpakpaan bi Togo, n ka ba bi Ghana. Baasati ba bi Togo, n ka ba bi Ghana. N ka Bikutukul bi Ghana, n ka ba bi Togo. Bi kana. N ka Bigbeem, bi ba bi Togo, bi ba bi Ghana. Bikabur, bi ba bi Ghana, ka bi ba bi Togo. So, a kpe, bi ka nya yɔr ti Kpakpaan maa ye bi nyan Togo ke bi ni ba bi ŋeer bo na. Ama Bikpakpaan nyan Togo, n ka ki nyan Ghana. Ghana mo. N to a kun ji kpa ti ba ki kpe ti man gbabo. Ya, dɔka ba lan kuna ni yin mbamɔn. Babuyoonn ga di maakpati ki di kpee na. M ban di doon ki di tii unii umɔk kan paam, ki bi lik Akanayo TV ki joo ki mi na na. Ki ban di idoon tii Akanayo aaninkpiib ki bi tii timi paam, ki ti ŋma kal du chee na, taa ye Bikpakpaan na, ki gbaa tibɔr ti ye Nkpakpaando aabɔr na. N-yoonn saa ke ti mu ŋman kan paam, taa ni mɔk kan maah bi nin chee na kan, i ba pili dɔkta aah nyi na kan, ni mɔk ke Bikpakpaan bi Ghana ŋipepel mɔmɔk. Ti ban ke tibɔr tibaa piitaa ni ga di ga ŋa kinye? N-yoonn saa ke ti kan paam, ke ti gbaŋ kar Accra aatiŋ ponn ni chee na, ki ban tibɔr tibaa piitaa ni Atebubu ka ti ŋma buen. Tibɔr piitaa ni Chabɔb ka ti ŋma buen Akanayo TV pu. Ni yin mbamɔn ti mɔmɔk ŋun ke binib pam ni ki Kpakpam nyan Togo, bibaa ke ti nyan Ghana. Baa ye pili dɔkta aah tii ntii mu na kan, ki len ke mbimbin mbaa ni si 1956, le ki ŋibin ŋichur ni ŋibin piiwet, ŋibin piiwet ni ŋibin bibaa. Kena aabimbin boln li cha kena aabɔkul ni ke ti nyan Togo bee ti nyan Ghana la. Le ki lik u, ba yi ni ke bi yi ni Trans Togoland, Doctor Biba. Trans Togoland. Ni yin mbamɔn binib pam bi joo du mu na ke ti mu ga akili gu bi ta wa ti ba. Mbe ta bi joo church na. To ti a So, ni yin mbamɔn ke, ti a ga lik dan dan. Ni yin mbamɔn ke Bikpakpam nyan Togo. Ti ye Ghana aanib la. Ti yaa ga lik dandana kan, m ban ti lik ŋibɔmuk ŋi ye ki muk Nkpakpando na. Yaa ŋma cha ti bee ŋibɔmuk ŋi mɔk muk Nkpakpando, ni taah ga ŋa bu, aa ki ter ŋibɔmuk ŋi naa ŋa si li na. Jake ni tun pam, ni yin mbamɔn ke ŋibɔmuk aaboŋ aaboŋ pam bi Nkpakpando. Taa man ka bi chi na ki len ke taa kpa ŋibɔmuk taa ka taa ye Bikpakpaan na. I fuu Nkpakpando ka ŋibɔmuk bi pa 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 pa. Ki ye ki nyaa bɔmuk boln na. Njan i lik sukuu aa buen kan, ŋibɔmɔl aah bi nin bi Nkpakpando pam ki joo cha ni sukuu aabun. Binib pam laa bi Nkpakpando kaa nyi ke i di ubo di buen sukuu ka ni tiwan nyaan. Le iben mɔk buen ni pu na kan, mpiibi maa sukuu aachan. Nkpakpando binib pam ni laa ye ŋibɔmɔl paab, binib baa ji ke mpiibi m buen sukuu. I buen laafee aapepel wɔb kan, ni ŋibɔmɔl pam. Naa ba ye ke ti li kpa nɛsitiib pu, ti li kpa dɔktaatiib pu na, aa kii ti ŋman ter taab ni na, kena aawumbi naa bi. Le ni muk mi pam, ki haa mi nnyuŋ mu kan maah nan li ye ikaal. I fuur Nkpakpam di naataak mi na kan, ni naahn ke taah di ikaal lii na. Le i mu ye unibɔn, ki bi di nyɔk mi na pu ni kaa kpa nkaal kan, di aa kpa ikaal kan, ni mɔ ke aa nyi aa nyan ni chee na. I ye nlibɔn. Kaa nyi aa chan ni chee na. Dɔkta, ikaal ngbaan pu ni ŋmaa gir mi siib aa? Tɔ, aa kan ni cha ka u lee ikaal aabɔr ya. Ikaal ngbaan bɔr, ni cha ka bi ti ke ti nyan ni Togo. Ba bu, ba bu ni ki lik aakaal a ki dak ki ma ka nyan Togo bi Ni cha ka ikaal ngbaan ti di lii ya, ni san ki taa ki kpee ki faar taa ni kpee. Kpakpando a kpee bi ya, ni nyir ka ki pɔk bi ni kpee.